zo. Mu kephouma mia kijü pie chüshü tuota zo. Mha süko süla themia pete choteta zhü zo. Süko la a Jisu, thehie ka lo. A nei pie kijü thu gei, vo di mha kengumia nie mu ze, a chüluo sota kelo, chüpfü pie tuo teru si zo ketho zo, mha ngapfü rei sa chü balie ho tuote, a Khrista lie chü tuo keta la. Kerüzhüko thuo nu kuzhü shierei a nu metha mo. Ukepenuopfü ze ketuo la a michie mo. Ukepenuopfü dieko se a, a kuta chü ba. Jisu la nu a mha keprei chüte, a nei pie kijü thu gei, vo di mha kengumia nie mu ze, a chüluo sota kelo, chüpfü pie tuo teru si zo ketho zo, mha ngapfü rei sa chü balie ho tuote, a Khrista lie chü tuo keta la. A Jisu kitsa pikelie la, puo puo medo si. A hanu hanu puo die kevi si mu lelie. Ruopfü u nunu a rakelieu rei ngulieta zo. A nei sie di a Jisu kitsa ta. A nei pie kijü thu gei, vo di mha kengumia nie mu ze, a chüluo sota kelo, chüpfü pie tuo teru si zo ketho zo, mha ngapfü rei sa chü balie ho tuote, a Khrista lie chü tuo keta la. Jisu Khrista u kelakelieu za nu, a thuo a sünu mu kehou liethoko pete sünu, kelhukeshü pie, Khrista kepelemia vorkeba mu lukia ki ketuo pete kelhoushüya we. Kepenuopfü puotei keviu pie uko tsülashüte, puo pezie we. Tsie uko keze di, Niepuu ketho kerhei die phrüshütuo. Tsie phrüshüketuo liro, Romiako 1:18 nunu 25 ketso. Die caliu liro, themia phoumaketa, mha kesuo chü di kethou chakha chükewako la, teigeinu Ukepenuopfü nupfu, miatho kemo, mu mha kesuo kechü pete, petsükecü thashüte. Ukepenuopfü dze siliekeviko uko bu si ba zo. Kekreilamonyü Ukepenuopfü thuo thapie uko kiewate. Kijü chükelieyawenu puo kekuo kechachie keba, mu puo zho puo rüliko ngu mo zorei, puo mhatho geinu si mu nguliete. Süla uko mhapuorei kerüpulieketuo cha ba mo zo. Uko Ukepenuopfü si ba zorei, puo se Ukepenuopfü di puo rhu mo, mu kethezie rei pie puo tsü mo. Sikecüu monyü, u nouleko kemethuo, mu u nouko zi buote. Ukoe u thuo u se mhasi di leketa geinu kenyamia chüte. Mu kechachie tuoyakezha Ukepenuopfü zayieu pie kajütaketuo themia morei pera, morei khunuo phidiepfü, morei tinhü mirhiko ze keliwate. Süla, Ukepenuopfü uko bu, kerüzhü nu, u neiu nu chü nyü ro, chücie, idi uko khapie mesakemo nu shüwate. Sidi uko bu, u thuo u donunu, u phukhrekemo chüwate. Kekreilamonyü, uko Ukepenuopfü kedietho pie ketijü chüwa di, mhachükeshüu kechachie thejakepfü monyü, chükelieko rüsuo rüsuo, mu lie chü tuoketa la. Amen. Si, uko nu ketuo di Niepuu ze kerüchütuo, kecha chütuo. Kerhei Kepenuopfü, n dieko la n pezie we. Themia pete phoumatakecü n die nunu hieko ki pushüte. Derei, themia bu katachie di, no n nuopfüliu, n nuo n khiethou puo ketsepie hieko donu lashü. Themia kehoupuorei puo mehokeliemia rheilalieketuo n die phrashü. Mu süko la n pezie. N mhatho kevi kezha chüpie themia donu keshü la n pezie we. Thie n mehokelie khe, kerhei ngulie, kerhei uya nyilie, mu teigei uya chülie zhü zo. N kekhrie, Niepuu, no thie rei n kekhrie mhatho hu, n kekhrie bu chapie, themia pete bu rheila vor meholie nu di kiyakezha hu la n pezie we, n kekie pfhe hau bu kijü pete nu puo pfhe si vokelie chücie. Tsiedo kerüsuo tei hau nu n pfhe rünyü keba pete mho nu ja shücie. Hieko mia kro puo n kemesa chü hanu vor di n zhapu chütuo di dozü vor ba we. Chüshüwaketako pete la n pezie, tsüko mho nu ja shücie. Mu chü la sa voketuo ba hurei n kituo, hie associate pastor kezha kituo tsiedo shie di n kemesa chü nunu n zhapu chütuo. Niepuu, no puo kielie mu puo kedakelie tuo di n dieko khapie puo nu shüshücie. Puo me puo tie meza kemesa pie, puo bu n medo mhie di, ha phrashü di, themiako bu n pfhe si di, no u kiyakecü si di, rei n kita tie vorkelie chücie. No japie puo tsüshücie, siro puo pfhe kerünyü, puo pfhe kesi pete bu theja ngukelie chücie. A Niepuu, tsiedo thie no rheila kesi tuo shüzha hanu, kijü kedie nu n kepelemiako n mhodzü nu vor di n rüsuo zhütie. No süko donu rei ba di, japie kuo tsü rüshükelie chücie. Siro hie donu thachü mezhie, u mese chü di rüdi u bau zhü nu kezhü, no süko rei rükrashücie, no japie süko tsüshücie, japie ketsa kechümiako rei tsüshücie. Kekhrie Niepuu, hieko mhathochie pete pie n peleshü mu n bu hako pete geinu zayie chülie nu di, kenu rhei di hie kelakelieu Niepuu Jisu za nu puo n ki kekhruo mu theja chaya we. Amen. Jisu Khrista u rhalieketa kenei mu nune se kepelemiako pete petsoshüya. Zhapu chüketuo tsayieu, the first commandment in the New Testament. Thezho ker khakeshü nu keriethou, se vor di Ketholeshü Kesau nunu Paul diepu kro puo se di zhapu chüketuo dojü chülie. Leshü thuyakezhamia puo die hakecü puo pushü: The idols of the heart cannot be removed, but they can only be replaced. U melu mhapuo menguya rüsuoyakezha hau mhakipuo nu rei dzütaya mo, ba motaya mo, kekrei puo pie puo sü chü silaya ikecü puo pushü. Ketholeshü kro puo phrüpie uko chatha chüshü di Niepuu die kepu sakenyü. Tuokepra thuthe 20 khuso 1, 2 mu 3 nu, thezho kerko. Sitse Jihova die hako pete pu di sie, A Jihova nie Kepenuopfüu, Ijipt kijü nu kedie chüketuo nunu n ze parkelieu, no a zo kemo sie terhuo kekrei rüsuolie lho. Pulakeshü zo, thuthe 5 khuso 6 nu, puo tsügei tsayieu, thezho kerko. A Jihova nie Kepenuopfü, Ijipt kijü nunu kedie kechü ki nunu nieko ze parkeshüu, nie a kemo sie terhuo kekrei puorei nyilie lho. Mathi thuthe 22 khuso 37 nu, puo tsügei tsayieu, die khakeshü kezhatho-u. Sitse Jisu sie puo ki, no n melou pete se, mu n kerheiro pete se, mu n nou pete se, Niepuu n Kepenuopfü khrie mu rhuliecie, si. Hauha khakeshü die kezhatho-u mu kerietho-u zo. Johan thuthe 14 khuso 15 nu, puo tsügei tsayieu, phrapie kezhü Kemesa Ruopfüu, nieko a khrieya ro, nieko a die khakeshüko zetuo. Sietsenu Kepenuopfü themia chüshü, mu themia puo rhei geinu chükeshü, themia bu puo rüsuoketuo la, themia bu puo ze kepero di lhouketuo la, mu themia bu nu puo dzie mhatho, Kepenuopfü dzie mhathoko rüguo balieketuo la, themia chükeshü, kerie Ketholeshü nu phrü vo ro ngulie. Mu themia bu kelhouzho hakecü puo lhoutuokecü, Ketholeshü nu thupie zhü, ngu pevi seliekevi puo sü, Tuokepra leshü nu phrüshüliro, Israelmiako Ijipt nunu tuo par, thatsa nu rühoutuokecü ki uko kelhouzho kimhie shikecü thakie vi sekecü puo ngulie. Uko Kepenuopfü rüsuo, Kepenuopfü se uko Kepenuopfü Yahweh idi nu, puo tshe, puo rhu, mu puo rüsuotuokecü dze ngulie. Puotei puo nu, va puo nunu chü zo di nu, uko mha kekrei puo rüsuo latakecü, mia rhei puo, terhuo rhei puo rhei lalie di sü rüsuo latakecü ngulie. Mu hau geinu ngulie kevi mu pulie keviu sü themia kelhouzho sü haile ikecü ngulie. Kekreilamonyü themia Kepenuopfü rüsuo motaliro mha kekrei puo rüsuo latayakezha nguliete. Mu mhara puorei, mhapuorei rüsuo ba mo, no worshipping ikecü themia kelhou nu ba mokecü ngulie. Thezho 10 khakeshü nu kerietho-u, a zo kemo sie terhuo kekrei nyilie lho, a rübei rüsuokecü zotuo idi Kepenuopfü die khakeshü, Ketholeshü nu ba hurei Paul diepu nunu mhatsa kropuo kepu sashünyü. Nhü Ketholeshü phrükeshüu, Romiako leshü phrükeshü geinu uko mha kekra silie vi. Themia phouma keta kimhie ta ga, Kepenuopfü rüsuolie moketa la, mha kekrei puo rüsuoketa la, phoumatakecü ngulie. Mu themia Kepenuopfü rüsuokecü mota di nu, kechachie tuoyakezha Kepenuopfü zayie chüyakezha hau pie a zütaketuo themia, morei pera, morei khunuo tinhü hamhiekecüko rüsuota hako ze keliwakecü dze thupie zhü di ngulie. Romiako leshü phrüsa voliro, kikecü la themia we Kepenuopfü rüsuo mo di nu, mhanya mhara puo chülie, khunuo puo rüsuoketa morei puo dzie mhatho morei Kepenuopfü theja kro puo rüsuo tuo di shikecü ngu salietuo. Mu Romiako leshü phrü vo liro kidi side ga kecü thapie u pie kiekeshü liro, themia puothuo puo kelhou kekha nyü kecü la, themia puothuo puo kelhou hau se di puo medo chülie nyü kecü la, Kepenuopfü puo bu puo kelhou hauha kekha ba nyü mo kecü la, mharhü kele sikecü puo ba kecü la, themia Kepenuopfü mo di puo dzie mhatho, Kepenuopfü dzie mhatho morei puothuo chükelie kro puo huo mu süko rüsuo tuota kecü ngulie we. Kepenuopfü se kevitho-u, kekuotho-u, kezhatho-u kecü si zo, Romiako leshü nu rei sidi thupie ba zo. Themia süsü si tuo zo, si zo shierei themia puo dzie mhathoko rüsuotakecü, mu puo dzie mhatho hako bu nu themia kelhou kekha la tuotakezha nguliete. Pukeshü kemhie di themia, mhapuo mo mhapuo rüsuo si baya zo. Mhapuo mo mhapuo pie puo Kepenuopfü chü siya zo. Uko Kepenuopfü Jisu Khrista puo Kemesa Ruopfü hakoha rüsuo mota liro, hakoha pie Ukepenuopfü chü mota liro, we mha kekrei puo rüsuo bata zo kecü, mha kekrei puo pie Ukepenuopfü chü bata zo kecü, lekelie kecü mesete. Mu Kepenuopfü rüsuo mota liro, Kepenuopfü chüwatuo we ta liro puo sünu mhapuo la lerayakezha themia kelhou nu ngulie. Zhapu chüyakezhamia kro puo, Martin Luther zhapu die puo pu di hamhie di kezhakeshü ngulie. Martin Luther pukeshü liro, themia kelhou nu thezho 10-ko varhuwakecü, kekrei thepfüko varhuwakecü mhodzü kerietho-u, terhuo kekrei rüsuosuokecü hau varhuo perie siya idi nu pukeshü ngulie. Mu thezho 10-ko phrü vo liro uko nieko mharügu suo, nieko pie chüsuo, nie khiepu suo ikecü, mia dukhri suokecü hako thupie ba di ngulie. Mu terhuo kekrei puo rüsuo lakecü, Kepenuopfü pie kerietho-u chü motakecü liro, hako chütayakezha geinu, kekrei thepfüko partayakezha Martin Luther diepu nunu ngulie. Nie mharügu suo, u mengu mhapuo se nyükecü, Kepenuopfü ki zhakuotakecü la mharügutaya. Thenie, nie pie chüsuo ibakecü, u mengu Kepenuopfü ki zhakuotakecü la thenie pie chütate. Nie mia dukhri suo, u khiepu nyükecü, u rokecü, hau Kepenuopfü ki zhakuotakecü la thenie mia dukhrikecü mhatho chütate. Sikecü la Martin Luther diepu hauha uko chatha pevi selievikecü le. Thezho thepfüko varhuokecü mhodzü thezho kerietho-u, Kepenuopfü pie Kepenuopfü chü motakecü hau varhuowayakezha ngulie. Luther-e mhapuo pusakeshü Farisiko pie thakie chüsashü di pushü. Mu Farisimia kelhou mehoshü liro, Khristamia puo hamhie di lhou zhü nhiekecü pete khrie uko kelhou nu ba di ngulietuo. Uko ketholeshü phrükecü tsatie liro uko zha kevithomia, mhasi ketholeshü sikecü tsatie mha kesithomia, petsü di lhoukecü tsatie kepetsüthomiakecü uko kelhouzho phrü vo liro ngulietuo. Sizorei uko mhapuo tso mo, mu sü liro thezho kerietho-u varhuo uko, mu sü kide kimhie di ga, ukoe uko thuo se u kevi, se u kevi geinu mezhülie thenyü shie Niepuu mhodzü nu idi lhouyakecü themia kro puo. Mu sita liro sü Kepenuopfü mota di u thuo keviu se di kezhau chü bate. U kevi hau pie Ukepenuopfü rhei puo chü batakezha nguliete. Thezho kerietho-u varhuo batakecü ngulie. Mu sikecü la Luther-e pukeshü, nie rei nie thuo nie kevi keku nunu, morei nie thuo nie mha kevi puo chükecü geinu, die pukesi puo geinu, zhapu kevi puo chükecü geinu, Niepuu mhodzü nu vilie thenyü shie, Niepuu mhodzü nu thetse pfhülie thenyü shie, Niepuu mhodzü nu nie zha vi huoikecü puo kralieketuo merüya liro, nieko rei Farisiko ze kekrei ba mo ho idi Luther-e pusakeshü ngulie. Mu uko rei kehoupuorei, Farisimia puo kelhoumhie di lhoutuo we ta liro, kijü we suozhüte, kijü we kephouma kijü puo chüzhü mu, suo tsü kitsatie, u za nyi ku lashütakecü, ba satakecü, ba sakezhü rhei puo, u kelhou nu rei sikecü puo ngulietatuo. We rei kesuo tsatie u mese chüshütakecü nguliete, Farisimia puo kelhoumhie di lhoutuo liro. Paul-e kephouma liro hamhieliekecü thapie uko pekieshü. Mu kephouma puo kelhou nu, kephoumamia puo kelhou nunu lhoutuo liro, ka jütatuo kecü uko süsü si phre, sikecü la Paul-e kedipuo pu sashü ga, kephouma kimhie di pu sashü ga ikecü, Rommiako leshü nu rei silie mu, Korinthmiako leshü nunu rei mhatsa puo kenie kepu sashünyü. Korinthmiako kerieu thuthe 10 khuso 6 nu hamhie di pu pie zhü. Siro uko mha kesuo mehoumengu kecü tuoi, u bu si molieketuo la süko pie thakie chüshü zo. Mha kesuo mehoumengu kecü. Hau pie vo di nu diekhakeshü kerietho, thezho 10 nu kerietho ze kemedzü lakeshü rei ngulie. Evil desires idi English nu pu. Greek mia die nu liro epithumia idi pushü. Mu Greek mia die epithumia hau English nu thuyie chükeshü liro evil desires. Uko liro mha kesuo mehoumengu kecü. Epithumia kecü Greek mia die nu mehomenuo meho petse leshü liro, puotsau liro over desire, excessive desire, magnified desire. Va zie kecü, hau puo mehou kecü, mengu kecü, keyiethora kecü, geinu thupie balie ngulie. Mu puotsau liro mha kesuo rübei mote hau liro, mha kevi rei mehoumengu keyiethora liro sü vi mo kecü pushüte mu, miapuoe mhapuo mehoumengu keyietho vo di nu, sü bu nu Kepenuopfü süwata we ta liro, kephouma nu letaliekevi ukoe siliete. Kephoumamia puo kelhou hamhie di lhoutalie vi mu miapuoe hamhie di kephouma nu letayalie kecü Paul-e uko ki pushü. Mu puoe uko tarho lakeshü, Rommiako rei tarhoshü mu kepelemiako tarho sakeshü. Kephoumamia puo kelhou hai di lhoutuo liro katatuo, sikecü la rüdilie morosuote. Convert chülie morosuote. Rüdi se ketho kitsatie vorlie morosuote idi uko tarho lakeshü ngulie. Mu rüdi kecü hau liro, puotsau liro, mhapuo geinu krei se kekrei puo nu la parkecü ngulie. Paul liro, uko chiekeshü, uko tarhokeshü, nieko rüdi se ketho tsatie vorliecie idi uko chiekeshü ngulie we. Kolosiko thuthe 3 khuso 12 nu phrü vo liro, themiako se, uko se, Niepuu uko kedalieta di uko ki pushü. Mu Niepuu puo nuo Jisu Khrista, Kepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie uko tsüshü, uko kephouma la siashü, siashü rhei la sieta mu puo pelekeliemia kechachie kerhei nyitakecü, dieliekevi hau nie pete la zo. No ketholeshü phrüyalie vi, phrüya molie vi. No kecha chüyalie vi, molie vi. No peleyalie vi, molie vi. Di Niepuue n kieliete, n kedaliete. Mu u kiekeshü, u kedakelie hau pevilie di Kepenuopfü mhodzü nu vorlie we ta liro, dieliekevi hau pie u vie chü di Niepuu mhodzü nu vorlie we ta liro, we Khristamia puo chüte mu sie, siedze kemerü puo nyitakecü ngulie. Dieliekevi hau pie u tsükeshü, kepushie puo lio, peleya rei peleya morei, ketholeshü phrü rei phrü morei, morei kecha chüya rei chüya morei pie u tsüshü zo. Derei mia kro puo hau meliewakecü themia ba. Mia kro puo hau pielie di nu rüdilietakecü themia ba. Themia, rüdikecü puo kelhou nu dzüya mo. Mu rüdi se ketho kitsatie vor mimielieya mota ro, rüdi se kesuo kitsatie rei vor mimietaya. Mha pukeshü kemhie, themia mhapuo mo mhapuo rüsuo si bayakezha kemhie di, themia rüdi rüli si zhüya zo. Ketho kitsatie penuo mimie vor zhülie vi, mota ro pecie mimietalie vi, themia kelhou nu shikecü ba. Mu Paul-e uko ki pushükecü kemhie, ukoe rüdi se ketho kitsatie vorkecü puoe mengu, mu sü se di uko tarho, mu uko sü chüketuo la, uko hie chü zhükecü le we. Miapuoe dieliekevi hau silie, pie puo vie chülieta di zhapu chü, kehouki nu vor sürhei se balie vi, kecha chükecü nu puo zha kevimia puo chü balie vi. Sizorei puo kelhou nu, rüdi rülikecü kelhou puorei ngu mo we ta liro, themia hauha dieliekeviu si tsilie motakecü pulie vite. Dieliekevi hau kimhie tuo di themia chükedi shüya shikecü hauha meza tsilie motakecü, theze tsilie motakecü ngulie vite, mu sü pulie vite we. Sikecü la Paul-e, dieliekevi hau pielieketamia themia kesa puo chütaya, a new person, rüdi se themia kesa puo chütaya idi nu pukeshü ngu lalie. Mu rüdikecü kelhou hauha kimhiekecü puo pu ba ga. Mia puoe kephouma kelhou puo nu lhoutuolie vi. Mu kephouma kelhou hanu lhoutuokecü ki puoe dieliekevi sü silie vite. Mu dieliekevi sü silie di pie puo vie chülie. Sita liro puo thiedzü putuoyakezha kro puo pu motatuo. Bahurei vi mo kecü kro puo pu motatuo. Chüyakezha kro puo chü motatuo. Bahurei vi mo kecü kro puo chü motatuo. Mu chütuoya mo kecü kro puo chütatuo. Viyakecü kro puo chü sedetatuo. Mu sümhie di themia we rüdi se themia kesa puo chü partakezha, literally themia kesa puo chü partakezha rei ngulietuo. Mu hakoa se themia kesa puo chütakecü rüdi se ketho kitsatie vortakezhau idi nu ketholeshü nu ngulie we. Paul we kephouma hamhielie kecü uko ki pushü, mu kephouma geinu rüdilie morosuo kecü rei u ki pushü, mu rüdilieta ro hamhietaya ikecü rei uko ki pushü. Derei themia, rüdikecü kelhou hauha chüre se. Kephouma la, puo tha chü la, rüdikecü kelhou hau chülie motaya, mu chüre setaya. Mhatsa kro puo kikecü puo la chüretaya shikecü thakie se di tsa die kepushünyü ba. Mhanu teicü kerieu, mhanu teicü uko Jisu teiki lhouta. Mu Jisu u ngo mhatho chükeshüko ngu. Puo die kevi pukeshüko, kelakelie dze pukeshüko rünyülie. Sidi nu puo sie pie kho pie kie di nu, puo se Kepenuopfü nuo di nu puo pele di nu situo. Siru themia thuo, bahurei uko krütamiako thuo, puo tepie guwa. Puo peseshü, puo bie ketheseshü, puo bu nu kemenga se di sie. Hateiki kemhie di uko rei, hateiki themiako kemhie di uko rei mha puo lelie vikecü, le metalie kevikecü puo sü. Kepenuopfü ketho mo nhie ha. Puo nuo liro, puo bu kikecü puo la hathede kemezhie bate ga. Puo Kepenuopfü zo liro, puo bu nu kidi siate ga. Kidi teiki dieliemia ketseshü mo ga, idi nu letalie vi. Mu hateiki Jisu teiki zo shierei, ketholeshü nu thupie ba mo, derei mia huo hamhiekecü kele huorei, lete mo ki shikecü puorei le. Uko rei Jisu teiki lhou we ta zo shie, Jisu Kepenuopfü nuo ketho mo di nhie ha kecü kele huo sietalie vi mo ki shi. Themia kekra pele mo, derei mia kroyo puo pelelie Jisu. Mu sükoe dieliekeviu se kijü pete zasütakezha ngulie. Uko themia pelelie moketako liro, Kepenuopfü mezhie, Jisu Khrista mezhie hauha silie mote. Kikecü puo la Jisu Khrista bu kemezhie shüshi, sie shüshi kecü hau silie mote. The suffering of Christ, Jisu mezhie silie motakecü, silie motakecü themia kekra ba. Mu themia kekra rüdi rülilie moketa liro, Jisu mezhie si tsolie motakecü la rüdilie mokecü themia rei nyi. Tsa kenieu kepushünyü kecü liro, mhanu teicü miapfü puo, puo thuo puo kerheiro pevowa, siliro, puo zeko liro, puo ze puo kehouki nu voyakezhako zeko si, mu puoe keze kepekro di, Sunday school nu rei kepekro, khriesarü nu rei kepekro, khuoko nu rei kepekro di zhapu chütuoyakezhako pu di nu lelie mokecü die pu mecie. Ndu nhie ki nu zo shierei hieko kehouki nu vor ze. Hieko keze di tsali rei chü ze idi nu. Kimhie di puo thuo puo kerheiro pevowate shi lelie mo le idi nu. Puo dze puya liro. Diecha kekrei puo nunu pushütuo liro. A rei puo mhie tuo ze. A rei kehouki nu voye. A rei keze tsaliko chüye. A thuo a kerheiro pevowa ketuo hau lelie mo le idi nu pu bakecü rhei puo te. Mhakesimia pukeshü, mia puoe rüdi rülikecü kelhou nu lelie mokecü liro, it's because of bad theology. Ketholeshü dze si pesuo setakecü la, Kepenuopfü sü puo shikecü si pesuotakecü la, puo dzie mhathoko kimhie di u rüchüya shikecüko, doctrinesko, si pesuotakecü la, themia rüdi rülikecü kelhou nu parlie retayakezha rei ngulie, bad theology. Ketholeshü dze si pesuokecü la, rüdi rülikecü kelhou nu parlie rekecü, mu vo rei lie motakecü dze rei pu. Tsa seu, zukrieyakezhamia puo se thakie chüshünyü. Mhanu teicümia puoe zukrieya liro, uko rünyü meyakezha puo sü, ketholeshü nu zukriekecü kephouma mo. Zukriekecü se kephouma di thupie zhü mo idi u mezhü da bayakezha dze rei si. Mu u dzevi leyakezhako liro, u bu zukrie lhokecü la, mhatsa kekreikecü pie, u chatha u khruohiyakezha, die kekra rei puyakezha rei si, yu puo kepushünyükecü puo liro, mia puoe zukrieya liro, puoe mha kro puo, ketho kro puo, ne ketewayakezha ngulie. Mha ketho kro puo, pevie metayakezha ngulie. Mu sü liro, zukriekecü geinu, puo Kepenuopfü kemo puo, se pezhakuo batakezha hau nguliete. Thezho kerietho-u, a zo kemo sie nie kekrei rüsuosuo kecü nu, puo zukrieu pie kezhatho-u chü bate, sidi nu puoe Kepenuopfü pfhülie si mo, morei Kepenuopfü pie kenieu morei seu chüwakezha ngulie. Zu rübei mo, mha kekrei ba, nhü pukeshü kemhie di, mha kesuo rei pie Kepenuopfü süwaya, mha kevi rei pie Kepenuopfü süwaya, mha kevi pie Kepenuopfü süwaliekevi, tsa puo kenie kepu sashütuo kenie nu. Zukriemia puoe hamhie di mha ketho-u, pevie metakecü, mha ketho-u pie, ketho-u di nu, pie puo nou shülie motakezha geinu, puo thakie puo, zukriemia puo, puo zukrieyakezha la puo kikru cinha bate le kecü hau le phralie mo, morei le metsütaya. Mu sümhie di themia rei, puo Kepenuopfü rüsuokecü mo di mha kekrei puo pie kezhau chü bate le kecü le metsü, le phra metsü morei ne ketewaya. Mu ne ketewakecü kelhou hakecü puo, mhale kecü, mhale hakecü puo sekecü geinu, Kepenuopfü ze kepecemimia taya, mu rüdikecü kelhou parlie motayakezha ngulie. Tsa diu kepushünyükecü liro kecha. Kecha chükecü suotekecü nunu kepu tuo zhie mo. Le kecha chükecü nu menuo morosuokecü nunu kepushü tuo zhie. Kecha chükecü ki mia kro puo, kecha chükecü list kro puo baya, hau la chatuo, hau la chatuo, hau la chatuo di nu, sidi nu kecha, u tho chü di chaliekecü tei nyi zo nhie di kecha chükecü si baya. Üsie hau la Niepuu thezietuo, mhatho hau la Niepuu thezietuo di nu, mha kekra list lie di nu sidi, thulie di nu, morei lelie di nu, se Niepuu thezie, Niepuu ki cha bakecü rei themia nyi. Mu mia huo liro kecha rübei zo mo de ketholeshü phrükecü nu rei, u teitso chü di phrü bakecü themia kro puo rei ba. Mu mia kro puo liro mevokecü tei rei se di nu, u teitso chü di mevokecü tei rei sekecü themia kro puo ba. Hako ha kekrükecü nunu pu ba mo, de menuo morosuokecü. Mhapuo pushünyükecü liro, we kecha chüyakezha, we ketholeshü phrüyakezha, we mevo bakecü hako supuo la chü ba ga. Uthuo u dzevi puo la, we mevilieketuo puo la chüya liro, mu Niepuu rüsuoketuo la chü mo we ta liro, hako ha thedo chüta zotuo, kemethuo chütalie vi. Sikecü la mha kevi puo pie, Niepuu sü lawakecü hanu rei, we Niepuu nei chütsilie mota zotuo mu, mhatho hamhiekecüko nu puo theja jütaya. Sikecü la kecha chükecü ki zo shierei, uthuo u dzevi la mo, themia dzevi la, themia dzevi la rübei zo mo, de Niepuu rüsuoketuo la, mhathoko chü morosuotakezha, Niepuu bu kerietho-u chü morosuotakezha ngulie we. Kecha pu bakecü ki mhayo puo sa kepushünyü. Kecha chükecü mia kro puo, thepfu se di nu, Jisu Khrista za nu idi nu thepfu se di nu pulieyakezha kro puo ba, themia kro puo ba. Mia kro puo liro kecha chü di nu u kejo kemuko rükra di nu u nou suotayakezha themia kro puo ba. Mia kro puo liro Niepuu japie u ketsü hakoha rükra di nu, u nei pie krakecü, mo u nei takecü themia kro puo ba. Pushünyükecü liro, mia kro puo hamhie di kecha chüyakezha la di, sümia do reilie di nu, sümia do chü di kecha chükecü nu puo kemichie ba. Mu mia do chü di kecha chü we ta liro, u emotions, u nou donu leko, mia do chü di nu, uthuo u kemechüpie, u neiketuo do chü, u nou suoketuo do chü ita liro, u kecha puo ma jütatuo mu puo kemichie ba. Mu haidi nu mia do chü di kecha chüya we ta liro, we rüdi rülikecü kelhou, ze keselie motalie vi. Uthuo Kepenuopfü ze kepero tuolie mo zo shie mia do chü di lhoukecü nu, rüdilie motalie vi, ketho silie motalie vi, sikecü la kechakecü ki, menuo morosuokecü rei ngulie we. Mia puoe puo kelhou nu rüdilieta. Jisu Khrista lie pie puo vie chülie, puo neilie, mu sidi Niepuu zhapu, Niepuu zayie la, puo nei di lhoushü we ta liro, themia hau liro, puo zhapu mhathoko nu, mha kevi kesa kro puo, sikecü salietuo. Kimhie di Niepuu bu zayie chü salie di shikecü, mha kesa, ideas kesa, ta puo gei vortatuo si. Mu mia puoe thetho chü di Niepuu rüsuo, Niepuu zhapu chüya liro, kimhie di nu Niepuu bu zayie chülie vi shikecü, le pezhatho di nu, mia bu nu puo kelhou geinu rei, Kepenuopfü sikecü salie, mu Kepenuopfü kedi hauha, chü kemeyie, chü pezhakuo salieketuo nu parlieya si. Rüdi ketholie liro, hamhie di themia puoe lhoutayakezha ngulie. Niepuu bu zayie chülieketuo la, Niepuu rüsuoketuo pie, puo kerietho chütayakezha ngulie. Mu sü chükelie ki, kepushie pulie mha kesa, chü pezhakuoliekevi, chü kehiekuoliekevi, chü kerükriekuoliekevi, chü pevikuoliekevi, mha kesa nu le ideas hako vor satayakezha pu. Mu hamhiekecü, ze kesiyakecüko se, Martin Luther we pukeshü, Kemesa Ruopfü n ki zhapu chü bate ho. The Holy Spirit is preaching to you. Idi nu, mia puoe kelhou kesa puo sede di nu, hamhie di lhou ba we ta liro, Kemesa Ruopfü puo ki zhapu chü bate shie idi Martin Luther we hakecü puo pushü we. Uko kephouma dze siliete, rüdilie morokesuo mu rüdilie kevi dze siliete. Thie, Kepenuopfü pie Kepenuopfü chülie, Niepuu zha pie Niepuu zha chü di Niepuu rüsuolie, mu kelhou kesa puo lhouketuo, uko ketholeshü phrü kecha chü mu kepele krotho nu kepekro di, Niepuu bu zayie chü salie khe. Zapu tei hau la pete pezie mu Niepuu bu japie pete tsü sashükelie chücie. Kecha chülietuo. Teigei keba hieko Puo, n nuo Jisu Khrista la kethezie pie n tsü n pezie we. Puo bu hieko kephouma la siashü, rheila siete mu hieko bu nu, puo pelekelie geinu, kerhei ngulieketa, theja, nune hako ha la n pezie we. A Niepuu kepukelie kemhie di themia tha chü phi. Hieko, puotei kekra nu, no se hieko Kepenuopfü idi pu zo shierei, kelhouzho nu, kele kemedo nu, chütei chütsolie mote kezha nyi we. Hieko kejo vashü mu, Niepuu n ki chaya, hieko khruohishücie. Hieko bu nu mhara puorei, Niepuu medo therüta hie, sikecü monyü no hieko rüguoshü di, hieko rüguo pie n chatha nu shü di, no se hieko Kepenuopfü, mu hieko bu nu n rüsuo ba zolieketuo, n zie mhathoko rüguo ba zolieketuo, mu Niepuu, n chatha nu lhou ba zolieketuo no hieko khruohishücie. N thejako pete la kethezie pie n tsü, no hieko khrieyakezha la kethezie pie n tsü di, Niepuu n bu hieko khruohi sakeshü mengu di, hie rhakelie Jisu Khrista za nu chaya we. Amen. Pete pezie we.